Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·al tarik de 1, 7 month, 2025. De, da·o de, mijalo de first-o na·simana 26 kal·a mo. Mijalni result de 27, second-o de beta kal·a, 59 mo. 59 kal·a. Da·o de anga na·simana mijalo de second-oba namen house namen success ong·a. Mijalo anga na·simana 5-ko on·a, 7-ko on·a mo. Ending de ian. Ending de 1-ko on·achim, 6-ko on·achim. Ian 5 house de namen success ong·a mo na·simangna. Second-oba. First-o de na·simangna direct number-on 100% namen success ong·a mo. Da·o de, je mandean na·simang da·alni house aro ending-rangko ra·na skengachim, ra·na gita man·gen. Je mandean na·simang gital ong·e re·baa da·alni video-o aro na·simang gital gital nikna gita man·gen aro ra·na gita man·gen. Na·simang ra·na skode, dakchakna skode, namnikode angni video-koba na·simang dakchake donangpachina sakantikon mol·molenga mo. De da·o de, da·alni house ending-rangko on·anggen anga. Da·alni house de 2, 6. Ending de 1, 0. De, iakon na·simang da·alni bakode ra·e nibo. Iano na·simangna mingchigni guti ong·katgen, je mandean ra·na kusi ong·a ra·na gita man·gen mo. Ripengrang na·simang uniko skanggipa 26, 62 dake ra·bo. 01, 10, 61, 16, single 2, 20, aro 21, 12, 06, 60 dake ra·na gita man·gen. Mo iano mingchigni guti ong·katgen, je mandean na·sima ra·na kusi ong·a, uniko ra·na gita man·aigen mo. Anga na·simana house aro ending-oniko meke tari kal·na nanga, na·simana on·a simaenga. Na·simangna dak daka simaia mo, na·simangna chin daka simaia, na·sima uniko tari kal·na gita man·aigen mo. Je mandean na·sima second-o ra·na ska, ra·aibojok, second, je biapo second palanga na·simana da·on ta·raken upload ka·taigen, je mandean ra·na kusi ong·a, ra·aibo mo. De, da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·benga, je mandean ra·na kusi ong·a ra·aibo. Da·alni pial number de 66, 55, 33, 44, 00. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang uniko de na·simana angni hisapni gita je mandean ra·na kusi ong·a ra·aibo. Ia 66-ko ra·e nibo, ia 00-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simana angni hisapni gita ong·e nikeming na·simana on·atenga. Je mandean ra·na kusi ong·ode ra·aibo. Da·o de na·simana da·alni bako anga na·simana direct number-ko ra·benga. Je mandean direct number-ko ra·na ska ra·na gita man·aigen. Aro anga na·simana direct number-ko de mingsa house-oniko na·simana select ka·e ra·baa. Je mandean ra·aibo ra·na kusi ong·ode. Da·alni direct number-o de anga na·simana 7 house-oniko select ka·baa. 76, 75, 73, 74, 70, 74. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang uniko de nang·ni hisapni gita ia 75-ko on·atenga, 73-ko on·atenga. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·aibo da·o de. Da·alni hit number-ko anga na·simana bon·kame on·atenga. Da·alni hit number de 9 house-ni 96, 96, 95, 93, 94, 94, 90. De, iakon na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Anga name siasrangna. 90. De, da·al de na·sima ia 96-ko ra·e nibo. Ia 90-ko ra·e nibo mo. Je mandean na·simang first-o ra·na ska, first-o 9 house-onikoba na·sima ra·e nina gita man·aigen. Angni jumangni gita na·simana first-o jumang anga nataha. Ian na·simana angni hisapni gita de second-o melia. Basakoba de first-o kal·aia mo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e niaibo mo. Da·alni video de rangsan, nisiba sakantikon mitela.